Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сюресъёсты тупатъян ужъёс азьланьтӥсько. Туэлы выльдыны чаклам 110 иськем пӧлысь 100-эз лэсьтэмын ни. Федерал трассаос вылын ужъёс чаклам радлыкъя мыно. Гурт школаос витё егит дышетӥсьёсты. Элькун кивалтэтлэн пуктэмезъя, школае ужаны интыяськем 35 аресозь дышетӥсьёс 3 ар ӵоже 40, 60 но 80 сюрс манет басьтозы. Дэбесын парк скульптурая фестиваль йылпумъяськиз. Ужрадэ кӧня ке ёросъёсысь пыриськем кибашлыос Дэбес палъёсысь веранъёслы, мадёсъёслы сӥзем ужъёс быдэстӥзы. Сюресъёсты тупатъян йылпумъяськон пала матэкты. Туэлы выльдыны чаклам 110 иськем пӧлысь 100-эз лэсьтэмын ни. Элькун кивалтэтын ортчем кенешонын со сярысь ивортӥз транспортъя но сюрес возёсъя министр Виктор Вахромеев. Туннэ сюресъёсты лэсьтон ужъёс азьланьтӥсько Яр но Дэбес ёросъёсын. Федерал трассаос вылын ужъёс чаклам радлыкъя мыно. Ижкарын но уж азьланьтӥське. Сюресчиос асфальт вӧлдо тужгес но уродмем урамъёсын. Соин артэ карысь магистральёсын разметкаос суредан мынэ. Азбаръёсты тупатъян-выльдон борды кутскемын ӧвӧл на. Элькун кивалтэтлэн тӧроез соин герӟаськем ужпумъёсты ӝоггес сэрттыны-пертчыны куриз. Гужем пумозь туэ лэсьтыны чаклам ужъёс быдэстэмын луыны кулэ. Штрафъёсты дыраз тыроно, со понна 60 нунал сётӥське. Нош кин ке тырыськонъёссэ ӝегатӥз ке, соосты суд приставъёсын пумиськон возьма. Суд приставъёслэн федерал службазылэн элькунысь управлениезлэн кивалтӥсез Ильнур Махмутов верамъя, штрафъёсты тыронлэсь палэнскисьёсын уж ялан кужмоя, но соос ӧжытгес уг луо. Та ласянь тужгес но лэчыт югдур правилоосты тӥясь водительёс ласянь. Ильнур Махмутовлэн верамезъя, берло аръёсы туж трос сыӵе должникъёс люкаськемен, нимысьтыз соосын гинэ ужась приставъёс но юнматоно луиз. Ортчем арняяз басьтыса гинэ Удмуртиын штрафъёссэс тыронлэсь палэнскись 80 водитель ӝегатэмын. Соос пӧлысь кӧня ке адями пытсэт сьӧры пуктэмын, кӧняез ке кужмысь ужъёсы келямын. 50-эзлэн ваньбуретэз таламын. Тямысэз соос пӧлысь автомобильзытэк кельтэмын. Штрафъёсты тыронлэсь ӵемысь палэнско кудӟыса руль сьӧрын ӝегатэм водительёс. Удмуртиын эмчиослы кулэяськон лэчыт сылэ. Туннэ тужгес но поликлиникаосын ужась врачъёс но эмсузэръёс уг тырмо. Со сярысь ивортӥз Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министр Алексей Чуршин. Югдурез тупатон уж нуиське. Одӥгез тужгес бадӟым ӵектос — «Земский доктор» программа. Со улсын шаерысьтымы гуртъёсы 353 егит эмчиос ужаны мынӥзы. Егит ӧнерчиосты ёросъёсысь эмъюртъёсы кыскон, юнматон уж ялан саклыкгес кулэ каре. «Земский доктор» программа сяна, туннэ юрттэт амалъёс кутӥсько. Миым, кылсярысь, эм удысын тыршисьёслы 52 квартира висъямын, пуктӥськыны 12 музъем участок. Со сяна, куать эмчилы улон интызэс умоятыны капчиятэм кредитъёс басьтыны юрттэт сётэмын вал. Озьы ик 100 пала ӧнерчиос кыскемын мукет улосъёсысь но. Выль дышетскон арлы дасяськыны элькун бюджетысь 22 миллион манет висъямын. Со сярысь ивортӥз Удмуртиысь дышетонъя но наукая министерство. Со вӧзы ватсамын на 4 миллион манет егит ӧнерчиослы. Элькун кивалтэтлэн пуктэмезъя, школае ужаны интыяськем 35 аресозь дышетӥсьёс 3 ар ӵоже 40, 60 но 80 сюрс манет басьтозы. Кивалтӥсьёслэн чакламзыя, уксёен юрттэт гурт школаосын дышетӥсьёслы кулэяськонэз ичиомытыны кулэ. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Первый ик солэн сэрттыны кутскыкумы асьмелэн, первый ик басьтӥське магазинэз. Олег Устинов Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра шоръёзо школаысь ОБЖ тодметъя дышетӥсь. Дышетскисьёс пӧлын Олег ачиз но пинал кадь адӟиське. Школаын кыкетӥ арзэ ужа. Кин луоз, кемаез малпаськы, дышетӥсьлэсь ужзэ быръиз. Дышетӥсен ужаны мыным кельше. Интересно, но выльысь пиналъёс тани мыно уже более, кызьы шуод. Визьмоесь но, визьмоесь, а мар-а, планшетъёсын, маръёсын уже ветло ни, мон особо та дыръям планшет, мар со, уг тодӥськы вал ай. Соосын ӵош дышетскиськод на ещё. Вот, соин но ужаны кельше на. Пиналъёсын аслым ужаны мыным кельше. На том уроке мы с вами прошли тему периодической таблицы Менделеева. Давайте вспомним, из каких периодов, из каких групп состоит таблица Менделеева. Озьы ик дышетӥсьлэсь сюрессэ быръиз мукетыз егит пи, Антон Перевозчиков. Балезино ёросысь Исак школаысь пиналъёсты химиен дышетэ. Нырысетӥ арзэ школалэн кивалтӥсез луэ. Нырысетӥ сентябрь чон ужасько ке, так, айна вала, что мон директорын ужасько, каль дышетӥсько гинэ. Ну, малпамъя пока школаын ик ужало. Азьпал вылань пока уг тубы. Каждый пиналлы тыршисько шедьтыны кылъёс, кинлы ке лекгес вераны луэ, кинлы ке капчигес, кинлы ке серем пыр вераны луэ. Ну, кӧня пинал, со быдӟа ик, ну, сюресъёс шедьтоно каждый пинал борды. Егитъёс гуртъёсы уг дырто, котькуд ёросын югдур секыт. Но табере гурт школае ужаны лыктэм егит дышетӥсьёслы коньдон сётӥськоз. Со сярысь пуктэт кутӥз элькун кивалтэт. Со лэсьтӥське гурт школаосы егит ӧнерчиосты кыскон понна. Егит дышетӥсьёс юрттэтэз басьтон понна куронъёсын вазиськыны быгато ини. Нырысетӥ арзэ ужамзы понна соос 40 сюрс манет басьтозы, кыкетӥ арзэ понна 60 сюрс чакламын, куинетӥ — 80 сюрс. Нырысетӥ выплатаос кутскозы куарусёнэ. Со понна элькун бюджетысь 4 миллион манет коньдон висъямын. Уксё чакламын 100 егит ӧнерчиослы. Куронъёс, заявлениос кутӥськозы на быдэс гужем ӵоже. Ватсалом на: выплатаос чакламын вылӥ дышетсконниосты но ӧнер сётонъя шоръёзо учреждениосты йылпумъям егитъёслы. Коньдонэн юрттэт басьтыны быгато школаосын, нылпи садъёсын но ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениосын тыршись егит ӧнерчиос. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи гуртъёсын вузкаронниос усьтэм ужбергатӥсьёс субсидия басьтыны быгатозы. Сыӵе ӵектон чузъяськиз элькун кивалтэтлэн тӧроез дорын ортчем кенешонын. Ӵектос эскеремез, ваньзэ лыдъямез кулэ каре, пусйиз Виктор Савельев. Солэн йылпумъянъёсызъя кат ӵектос дасямын луоз. Пичи гуртъёсын улӥсез ӧжыт луэмен, ужбергатӥсьёс отын вузкаронни усьтонлэсь палэнско, табышез уг луы. Нош ӵемысь пичи гуртъёсын пересьёсгес уло. Соослы басьяськыны мукет гуртъёсы яке ёрос центре ветлоно луэ. Ужбергатӥсьёслы субсидия висъяськысал ке, югдур умой пала берытскысал, шуо ӧнерчиос. Ужпумез сэртон-пертчонлэсь кулэлыксэ пусъё кивалтӥсьёс но. Вотка ёросысь Кукуи муниципал кылдытэтын но одӥгаз гуртазы вузкароннизы ӧвӧл. Но огъя магазинъёслы кулэяськон уг шӧдӥськы, пусъё гуртоос. Муниципал кылдытэт бадӟым ӧвӧл ке но, татын 30-лэсь уно ужбергатӥсьёс ужало. Магазинъёсын хоть мар но вань, сизьым-куать магазинмы, почти каждый деревнямы, одӥг деревнямы но ӧвӧл, одӥг деревнямы гинэ ӧвӧл магазинмы, остальнойёсыз чисто вань, вань, чисто вань. Сӥль но вань, молочка но вань, чисто вань. Так что можно басьтыны, соин калыкъёс стараться каро. Элькунысь 13 адями ӟуч кылъя ЕГЭ тестъёсты 100 баллы гожтӥз, куинез экзаменэз ӧз ортчы, 36 баллэсь ичи дунъет басьтӥз. Соос пӧлын школаез туэ йылпумъясь пинал. Ӟуч кылъя тодон-валанъёсты кун эскерон ортчиз 28-тӥ куартолэзе, ЕГЭ гожтӥз 6598 адями. Чакламезлэсь ӧжыт балл люкам пиналлы сётӥськоз луонлык тодонъёссэ выльысь, ватсаса эскерыны, но одӥг куронэн: математикая экзамензэ умой сётӥз ке. Можга ёросын ӟуч кылъя экзаменэз сётыны быгатымтэос ӧвӧл. 30-лэсь трос балл люказы Бадӟым Кибья, Пычас, Горняк но Ныша школаосысь ньыль егитъёс. Со сяна, туэ вить пинал школазэ зарни медален йылпумъяз. Дышетсконние пырыку со лыдэ уг басьтӥськы. Но кин вузын дышетскоз, соослы стипендия вӧзазы ватсаса толэзяз 5000 манет тырыны чакламын. 108 выпускникъёсмы милям 11-тӥ классэз быдто, соос пӧлысь витез медалист. Одӥг выпускник Ныша школаысь, одӥг выпускник Малый Сюга школаысь, одӥг выпускник Русский Пычасысь и кык выпускникъёс Пычас школаысь. Дэбесын парк скульптурая фестиваль йылпумъяськиз. Ужрадэ кӧня ке ёросъёсысь пыриськем кибашлыос Дэбес палъёсысь веранъёслы, мадёсъёслы сӥзем ужъёс быдэстӥзы. Фестивальлэн йылпумъяськонъёсыз таяз адӟытонамы. Пулэсь кылдытэм киужъёс интыяськизы Дэбесэ пырись сюрес дурын. Аспӧртэм «Выжыкыл дуннеысь скульптураос» федерал сюрестӥ ортчисьёсты но, Черкогуртын улӥсьёсты но тунсыкъято. Парк пичи гинэ пӧрмиз, но та бадӟым ужлэн кутсконэз гинэ. Территориямы бадӟым ӧвӧл, малы ке шуоно, та пичильтык, шуомы, Дэбес ёросэн тодматон инты. Нырысь ик вуэм туристъёс котькудӥз но кутскозы Дэбесэн тодматскыны та интыысен. Дэбес ёрос узыр пӧртэм мадёсъёсын, кылан-веранъёсын. Ужъёс но чапак фольклорлы сӥземын. Мадён вань ведь. Вумурт пе, вумурт нылыз пе али но одӥг гуртын пе улэ, асьме ёросысьтымы гуртын. И со одно ик пе арлэн одӥг пол со нылзэ проведать карыны потэ, шуомы. И шуо, что вумуртлэн гуртэз Дэбес ёросын. Вумурт, лудкузё, нюлэсмурт но Байгурезь кузё шорын удмуртъёслэсь дуннезэс возьмась скульптура, музъем, инбам но ву. Фестивалез ӵошатскон амалъя радъяны чакламын вал, но кибашлыос ӧз вожвылъяське, ог-огзылы юрттыса, дурбасьтыса тыршизы. Дэме ужамлэн емышез но синйылтымон пӧрмиз. Мынам аслам композиция вал, мон малпасько калык но. Эшшо тани тодмо бен вань, тӥни ужаське со огназ, уг пе улэсьтыны шуса, со монэ чортӥз юрттыны. Солэн со малпанэз но, мон веран кызьы ӧй тӧд бен но. Байгурезь бен тани соослэн туж мед марым со кызьы. Тодмо сыӵе марым со гурезьзы. Вот сыӵе ик, сыӵе ик нимыз Дулгоры Байгурезь. Чакламъя, та парк Дэбес палъёсты ортчись калыкъёсты гочатӥсь центр луоз но турмаршрутлы кутскон сётоз. Нам удастся ещё здесь же поставить визит-центр, то есть где мы будем принимать уже людей, где мы будем рассказывать о том, какие у нас сегодня есть туристические маршруты, ну и так далее, и направлять туристов уже непосредственно в само село, в весь Дебёсский район. Та выллем ик пу скульптураослэсь парк кылдытыны малпамын Черкогурт шорын. Малпан быдэсмиз ке, ужъёс но тросгес луозы, пуштросэз но узырмоз. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын куиськонъя калык куспо фестиваль ортчоз. Со сярысь пуктэт юнматэмын Элькун кивалтэтлэн президиумезлэн кенешоназ. Фестиваль ортчоз 17-тӥ — 23-тӥ гудырикошконэ. Туннэ сюлэсь уно ӧнерчиос пыриськыны мылкыдзэс веразы ини. Со Китайысь, Германиысь, Эстониысь но Россилэн пӧртэм улосъёсысьтыз куиськисьёс. Фестиваль радын куиськонъя праздник, адӟытонъёс, котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёс радъяськозы, лабораториос ужалозы. Фестиваль юнме Удмуртиын уг радъяськы, элькунмы чеберлыко киужъёсъя удыслэн азинскеменыз данъяськыны быгатэ. Наука, удмурт калыклэн кылан-веранъёсыз, археологи раскопкаос дыръя шедьтэм арбериос вылэ пыкиськыса быдэстэм ужъёс удмурт шӧмынызы висъясько. Удыслэсь азинскемзэ эскерыса возе наукая но методикая кенеш. Озьы шаерамы чеберлыко киужъёсъя сӧзнэт кылдытэмын. Со котькуд удысэз азинтыны луонлык сётэ. Со радын азинске куиськон но. Гурт школаосын дышетскисьёслэн физкультураен но спортэн вырыны луонлыкъёссы паськыталозы. Дышетонэз азинтонъя программа быдэсъяськем улсын Удмуртия федерал бюджетысь 35 миллион манетлэсь ятыр коньдон басьтӥз. Софинансирование амалъя со вӧзы 8 миллион манет ватсаськоз на элькун бюджетысь. Уксё элькунысь 25-ез ик ёросъёс куспын люкемын луоз. Федерал но элькун бюджетъёсысь вуэм коньдонэн туэ 30-лэсь уно гурт школаосысь спортзалъёсын лэсьтӥськон-выльдӥськон ужъёс ортчытыны чакламын. Со сяна, спортзалъёсы выль тӥрлык басьтэмын луоз. Ватсаса 32 спорт клубъёс усьтӥськозы. Ӧнерчиос чакламъя, со улсын физкультураен но спортэн эшъяськисьёслэн лыдзы 12 процентлы йылыны кулэ. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.